বিজেপি! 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 নরেন্দ্র মোদী! নরেন্দ্র মোদী! বলো সত্য! বলো সত্য! হিমন্ত মামা! হিমন্ত মামা! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। Joto aini media dol rao no aini khakchangma yaphai ou. Tini yo chung je boro Damsora Jampui 1 number constituency ni ong ye, tini Damsora last misil, moha misil, boro wo je chung para para ni je Bharatiya Janata Party ni ong ye khakchang ye phaimo chung ro, saisi do saisi sni ni sahka wo chung joto kthum ye, jate chung buskang ADC o sorkar ong ye jonogon sathe wo chung joto mle ye ta nai bo panda wo jonogon pho no khakchang ye joto phailai. Acha, acha, nung bo je bro bangma khe nung ye, nini asa le tong de, nung buskang wo tongmo no, nung MDC ye, bai ye, mo je, bai ye, tongnai hingmo ni ba, tongmo de. Khakchang ou, tei chung nischit, Damsora 1 number sido, late chini Bharatiya Janata Party ni ong ye, chung 100 percent nischit, boro ni chung plai ong ye bai khwanaima. Chalai ba kote kau ge. 12 tarik to election. Baro Damsora Jampui ni constituency ni bro lo election bai ma kau play. Je chini Bharatiya Janata Party ni joto aini takhu khurao, mma-mpha ni sonman rao, joto si ou, asa khe ou jate chung Bharatiya Janata Party ADC o sorkar gothon khe pai pore wo, jate chung joto mile mise poramorso ba jukti ni maidhyamo chung samung ta nai hing ye khe joto jonogon joto asa khe ou. Aini mung khe Robindro Reang, 1 number constituency ni Damsora Jampui ni.